Naak illuatungiliuttut naalakkersuisuutitaqartuneersullu PFAS pillugu nunatsinni misissuisoqartannginnera ernumanartutut nalileraluaraat nunatsinni nakorsaaneqarfiup peqqinnissaqarfiullu naalakkersuisunut siunnersuineri malillugit misissuisarnissaq pisariaqanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip nassuiaatigaa. Tamanna aallaavigalugu tassa ilisimasallit aamma tassani aalajangiisartut aalajangersimapput pisariaqanngitsoq anguppoq taamatut misissorneqarnissaa. Sapaatip akunnerata aallartinnerani Qanoruumi nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illuatungeriit Royal Greenland aamma KNAPK nipisat suaat kiilumut qanoq akeqassanersut suli isumaqatigiissuteqanngikkaluartut Royal Greenland qanoq kiilumut akeqartitsissanerluni aalisartunut allagarsiilluni ullumi nalunaaruteqarpoq. Uagut avaqqulluta una pivoq, KNAPK-p siulittaasua oqarpoq. Illuatungeriillu isumaqatigiissuteqarsimanngippata KNAPK Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani aqagu akerliussutsimik takutitsiniarput. Uagut oqarnittut uagut avaqqulluta una pivoq. Aajunalu Royal Greenlandip aalisartunut nalunaarutaa takusinnaasatsitut Royal Greenland nipisat suaat kiilumut 25 koruuneqassasut qaavatigullu 1 koruunimik bonuseqartinneqassasut allagarsiilluni aalisartunut ullumi nalunaaruteqarpoq. Tamanna KNAPK-mit qanoq isumaqarfigineraat siulittaasuat aperineqarami ima ilaatigut oqarpoq. Taanna soorunami kattuffiup tungaaninngaanniit nuannerpoq, manngertisimaannaratik alloriarnerat. Royal Greenland isumaqatiginninniarnerit aallartinneranni nipisat suaat kiilumut 22 koruuneqassasut qaavatigullu 1 koruunimik bonuseqartinneqassasut neqerooruteqaraluarpoq. Maannali kiilumut akigitinniakkartik kiilumut 3 koruunimik qaffallugu. Royal Greenlandimit akigitinniarneqartoq KNAPK-mit naammagineqarnersoq siulittaasuat aperineqarami ima akivoq. Atsioqatigiittoqanngilaq pissutigalugu uagut avaqqulluta taamatut ila nivinngaavimminnut, allagarsiivimminnut namminneq nivinngagarimmassuk. Kisianni tassami tusagassiuutit aqqutigalugit taamatut ingerlaneq iluaakkaluarpoq, kisianni inuiaqatigiit aamma killiffik paasisariaqarpaat. Uagut taassuma neqeroorutip qaavatigut 2 koruunimik ilasisoqarnissaa kissaatigivarput ingerlaannaq atsiussalluta, taavalu ingerlaannaq aallartittoqassammat. Arnarlunniarneq isumaqatigiissuteqartoqarsimasuuppat aprilip aallaqqaataaniilli aallartissinnaagaluarpoq. Kiilumulli akigitinniarneqartoq KNAPK-mit appasippallaartutut nalilerneqarmat isumaqatigiittoqanngilaq. Aningaasat pisissutigineqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu nikittoorujorujussuaqqavugut, taamaammat una ilungersortugut ilaasortatta atugaat pitsaanerulersinniarlugu. Royal Greenland pisortanit pigineqarnera pissutigalugu Naalakkersuisut aaqqiagiinnginnermut akuliunnissaat KNAPK-p arlaleriarluni piumasaraa. KNAPK aamma Royal Greenland akornanni isumaqatigiissuteqartoqanngippat KNAPK-p akerliussutsimik takutitsinera Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani aqagu nalunaaqutaq ataatsimut pissaaq. Naalakkersuisunut oqariartuutigissavarput ila inuiaqatigiit akisussaasutut inissisimatitaat selskabinut imminnut oqartussaaffigiarlutik inissisimanerat sukkulluunniit akulerukkusunnginnerat, taanna uagut akuersaanngilarput aalisartutut piniartutullu. Allarluinnarmut maanna saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Inuit pingasut, tassa angut 42-nik ukiulik meeqqallu ukiukitsut marluk Sisimiuni qimminit qimuttunit kiineqarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit sapaammi ullukkut nalunaaqutaq ataatsip qaangilaaraa nalunaarfigineqarput. Inuit marluk ajoqusingaatsiarsimasut inuuneralli navianartorsiunngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartup pisortaata Preben Kleistip oqaatigaa. Inuit pingasut ujakkaartillutik qimminit qimuttunit saassunneqartut, qimussernermilu qimmit 15-it atorneqartut tamarmik toqunneqarsimasut Preben Kleist KNR-imut paasissutissiivoq. Pisorlu misissorneqaleruttormat qimminik piginnittumut arlaatigut kinguneqartitsisoqassanersoq maannakkut oqaaseqarfigisinnaanagu taassuma ilanngullugu oqaatigaa. MIO ukiuni kingullerni arlalinni sulipiloorsimavoq. Allaat pisuussutitut atugassatut tunniunneqartut qaangerujussuarlugit. Taamaammat kommunini akisussaallutik suliaqartut maanna akisussaaffimminnik naammassinnittariaqarnerarlugit iliuuseqartariaqarnerarlugillu meeqqat illersuisuata kaammattorpai. Suliffeeqqamut akisussaaffissarititanut killigititat qaangersimavagut. Tamannalu maanna allanngortinnialerparput. Taamaattoqarnianngippat taava iliuuseqartussatut akisussaasut meeqqat atugarissaarnissaat kommunini soqutigisimanngilaat. Naak akisussaaffik oqarnittut taakkunaniilluinnaraluartoq. Aviaja Egede Lynge tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarluni allappoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu meeqqat illersuisuattut MIO-milu sulisut allat tallimat sulinerminni namminneq akisussaaffimmik saniatigut suliaqartariaqartarput. MIO-mi sulisut arfiniliinnaavugut aamma suliaqartussat allat akisussaaffiinik arsaartuisinnaanngilagut. Tamanna pissutigalugu taamatut killiliivunga akisussaasullu kajumissaarlugit akisussaaffitsik tigussagaat iliuuseqarlutillu. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge taama oqarpoq. Uku ulluinnarni pinngitsoorsinnaanngisagut navianartunik aamma PFAS-imik taaguuteqartunik akoorutissaqarnersut nunatsinni misissorneqarneq ajorput. Misissuinissamut pasitsaassaqannginnera tamatumunnga tunngaviusoq nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisup Kalistat Lundip nassuiaatigaa. Avatangiisinut naalakkersuisoq ernumanngilaq. Ukua PFAS-it nunatsinni sanaartugaanngimmata aammalu nerisassatigut, atisatigullu, atortussatigullu taakkua nunatsinni tikiartitsigimmata. Unalu aamma imertagarput nunap iluaninngaanneersuunngilaq. Tassa nunatsinni tatsininngaanniit imigaqartugut, taamaattumik ilimagineqanngilaq aamma pasitsaasimaneqanngilaq. PFAS akoorutissaavoq arrortikkuminaatsoq soorlu qatserutini siatsiviillu ilaanni ilinnaveeqqutitut qalliutigineqartartoq. Naak illuatungiliuttut naalakkersuisuutitaqartuneersullu PFAS pillugu nunatsinni misissuisitsisoqartannginnera ernumanartutut nalileraluaraat nunatsinni nakorsaaneqarfiup peqqinnissaqarfiullu naalakkersuisunut siunnersuineri malillugit Kalistat Lund nassuiaavoq. Tamanna aallaavigalugu tassa ilisimasallit aamma tassunga aalajangiisartut aalajangersimapput, pisariaqanngitsut angupput taamatut misissorneqarnissaat. Akoorutissat sermip aakkiartornerani sermit iigartartut sarfaasigut kuuttartut Svalbardimi misissuisoqarnerata ersersippaa. Ilisimatusaatigalugu suliniummi tassani siuttup William Hartzip oqarnera naapertorlugu nunatsinni aamma taamaattoqarsinnaaneranik ersersitsilluinnartuuvoq. Nunatsinnili misissuisoqassappat PFAS pingaarnersiuinermi appasinnerpaamiippoq. Nakorsaanerup naliliineratigut PFAS maannakkut inuiaqatigiinni navianassusaa imatut annikitsigaaq, qassiiliutissatut oqaatigineqarnani. Aammalu oqarnittut ila nunarput PFAS-imik sanaartorfiunngisaannarnikuusoq. PFAS-illu tamaavimmik maanga eqqunneqartut tassaapput nioqqutissatigut eqqussat aammalu soorunami taakku aamma silaannakkut takkussimasinnaasut eqqarsaatigalugit. Illoqarfinni mikinerni nunaqarfinnilu eqqaaveqarfinni ikuallaasarneq suli navianarnerujussuummat taakku pingaarnersiuinermi siulliunneqartut avatangiisinut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Maannakkut nunatsinni suli ammaannartumik ikuallaasoqartarpoq eqqakkat. Taakku akui navianarneringaarmata. Taakkua sulilu allaat ullumikkut akuersisarpugut ikuallaasoqarsinnaasoq nalunngikkaluarlugu qanoq taakku navianartigisinnaasut akui. Nunatsinni erngup nerisassallu PFAS-imik akooruteqarnersut misissortarnissaat sooq pingaarnersiuinermi ilaatinneqannginnersut pillugit nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen KNR-imit attavigaarput. Oqaluttualli uuma suliarinerata naammassinerani tamanna tassa ualisoq akissutisinngilagut. Tunumi nannut oqaluttuarisaanermi siullermeerluni kisinneqarput. Kisitsinissaq ukiuni qulingajanni sulissutigereerlugu piviusunngortoq Pinngortitaleriffimmi Miluumasunut Timmissanullu Immikkoortortaqarfimmi pisortap Fernando Ugartep oqaatigaa. Tunumi nannunik kisitsiffiusoq sumiinnersoq Pinngortitaleriffimmi Miluumasunut Timmissanullu Immikkoortortaqarfimmi pisortap tikkuartorpaa. Nunarujussuaq misissuiffigaarput suliniullu una akisoorujussuuvoq. Nannummi tunumiittut iluameersumik kisinneqarnikuunngillat. Kisitassallu sumiinneri paasiniarlugit nannunik ulluinnarni ilisimasaqartut ikiortigeqqaarsimallugit Fernando Ugarte oqaluttuarpoq. Vi starter først og fremmest med at Nannut qaqugukkut sumiittarneri pillugit Tasiilami Ittoqqortoormiinilu piniartut nannukkajuttut apersoqqaarpagut. Spurgte rigtig masse spørgsmål om hvor og hvornår kunne vi finde dem. Nannullu sumiittarneri paasereeramikkit ingerlaarfii paasiniarlugit ima ittunik ujamilersuipput. Halsbåndet på isbjørne. Nannut ujamii imaattunik batteriiaqarput antenneqarlutillu. Taakkua nannup ukiut sisamat tungaanut sumiissimaneri takutittarpaat. Og nogle gange op til 4 år. Ujamilersuinikkullu nannut ingerlaarfii ilisimallualerpaat. Vi har sat Nannut arlalissuit qaammataasakkut nassitsissutilersorpagut, taamaaliornikkut sumiinneri immap sikuanik atuineri sumilu kisitsissanerluta paasivarput. Kisitsinissaq una pilersaarusiugaalluarpoq, piffissarujussuarli atorlugu nannut ingerlaarfii paasiniarsareqqaarpagut. Til at forstå isbjørnens bevægelse. Nannut ingerlaarfii paasineqareermata maanna kisitsisoqaleruttorpoq. Kisitsinermi misilittagaqarluartut nunatsinneersut, Danmarkimeersut, USA-meersut, Norgemeersut, Canadameersullu peqataapput. Tunup kujataani avannarpasissuseq 64 grader missaanniittumiit Peary Landimut, tassa kitaata avannarsuata tungaanut timmisartumik nannunik marsip 22-aniit maajip tungaanut kisitsillutik. Det vigtigste Kisitsinermi uani nannut qassiuneri sumiinnerilu paasissagatsigu kalaalerpassuarnut pingaaruteqarpoq. Kisitsinerit aallaavigalugit nannut pillugit naatsorsuisinnaalissaagut, aamma qanoq sukkatigisumik kinguaassiorneri paasisaqarfigissavagut, taamaalilluta qanoq amerlatigisut piniarneqarsinnaanerinik siunnersuisinnaalissaagut. Tunumilu piujuaannartitsineq aallaavigalugu nannunniartoqartarnera qulakkeersinnaallugu. Tunumi kingullermi nannunik ujamilersuinikkut nalunaaqutsersuineq 1973-imiit 1975-imut pivoq. Kingornalu tassa 1993-imi nalunaaqutsersuisoqaqqippoq. Taakkunani nannut 100 missaanniittut nalunaaqutsersorneqarlutik. Siullermeerlunili Tunumi nannut qassiuneri kisinneqaleruttorput. Silallu pissusia allanngoriartormat kisitsineq aamma pingaaruteqartoq Fernando Ugarte oqarpoq. Tunumi sila aamma kiatsikkiartorpoq, sumiiffillu sikuusartoq annikilliartuinnarluni. Tamannalu nannunut qanoq sunniuteqarnersoq paasissallugu pingaaruteqarpoq. Immammi sikua nannunut pingaaruteqaqaaq, tamaani puisinik piniartarput imminnullu nassaarisinnaallutik. Sikullu annikilliartuinnarnera peqqutigalugu nunamukariartulissapput, taamaattoqarnerani qanoq naleqqussarneri aamma paasisaqarfigissavarput. Forstå, hvordan de tilpasser sig til det. Nannunik misissuinermi aningaasartuutit 6 millioner koruuningajaat amerlanerpaartaat Danmarkimi avatangiisinut aqutsisoqarfimmit aningaasaliissutaapput. Danmarkimi Sjællandip kitaani Kirkerupimi 13-inik ukiulik aviisinik agguaareerluni arfininngormat angerlanngimmat ilaqutaasa maqaasineqartutut nalunaarutigereeraallu ujaasinersuaqalerpoq. Politiit qimmii qulimiguullit droonillu atorlugit ujaasinersuaqarpoq. 13-inillu ukiulik ulloq ataaseq ujaarineqareersorlu politiit ajunngitsoq Korsørimi nassaaraat. Nassaarineqarnerani angut 32-nik ukiulik tigusarineqarpoq. Taanna eqqartuussivimmut sassartinneqarmat nammineersinnaajunnaarsitsisimasutut arlaleriarlunilu nakuuserluni pinngitsaaliissimasutut pasineqartoq paasinarsivoq. Maajillu aqqarnata tungaanut tigummigallarneqassasoq sassartitsinermi eqqartuussiviup aalajangerpaa. Kiinap illersornissamut ministeria Li Shangfu Ruslandip præsidentianut Vladimir Putinimut ippassaq tikeraarpoq. Вы прибыли в Россию. Kammalaat ministeri, takullutit nuannaaqaanga. Kammalaatiga Kiinami præsidenti Xi Jinping nunatsinnut tikeraareersoq tikipputit. Oqaatigerusuppara tikeraarnera angusaqarfiulluarmat, soorlu aamma sakkutooqarneq pillugu suleqatigiinneq tikeraarnerani eqqartutsiaripput. И сотрудничество по линии. Kiinallu Ruslandimik qanimut suleqateqarnera Kiinap illersornissamut ministeriata naqissuserpaa. Ataqatigiilluarpugut, sorsunnerup nillertup nalaani illersornissakkut politikkikkullu suleqatigiinnernut naleqqiullugu sakkortuneruvoq. Li Shangfu tikeraarnerup nalaani taama oqarpoq. Issittumi siunnersuisoqatigiit Ruslandimi maajip ulluisa aqqarnanni ataatsimiilerpata naalagaaffeqatigiinni nunani pingasuni nunanut allanut tunngasunut ministerit peqataassanngillat. Issittoq pillugu nittartakkatigut allaaserisaqartartoq Altinget Arktis taama allaaserisaqarpoq. Nunat naalagaaffeqatigiinniittut nunat killiit Issittumi siunnersuisoqatigiinni ilaasortat sinnerisut taamaasillutik Ruslandimi ataatsimiinnermi peqataassanngillat. Taamaaliorput Ruslandip Ukrainemik saassussinera akerliuffiginiarlugu. Issittumi siunnersuisoqatigiinni ministerit ukiut allortarlugit ataatsimiittarput, siulittaasuunerlu nunamut allamut ingerlateqqinneqartarluni. Island kingoraarlugu Issittumi siunnersuisoqatigiinni Rusland ukioq manna siulittaasuulissaaq. Nunat tallimat assammik arsarluni VM-imut Nuummi aasamut anguniutissapput. Nunat tassaasut USA, Canada, Mexico, Cuba, Kalaallit Nunaallu. Arnat assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut VM-imut atatillugu Nuummi Inussivimmi juunimi anguniutissapput. Pilersaarusiornerullu naggataa maanna ingerlanneqarpoq. Tamanna pissutigalugu National America and Caribbean Handball Confederationip nunat sorliit Nuummi unammissanersut kiisami saqqummiussinnaalerpai. Ukuuppullu USA, Canada, Mexico, Cuba, Kalaallit Nunaallu. Kalaallit Nunaanni timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat tusagassiutinut nalunaarummi taama allappoq. Nunat tamarmik imminnut unammissapput, nunanillu peqataasunit tallimanit sisamat semifinalissapput. Unammineq siulleq Inussivimmi juunip tallimaani ingerlanneqassaaq. Danmark, Norge, Sverigelu 2023-mi novembarip 30-anit decembarip 17-ianut VM-ertoqarnerani aaqqissuisuussapput. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut. Ullumimiilli aallartittumik angutit inersimasut futsalimik nunatsinni unammersuarnerat Ilulissani ingerlanneqartoq kanalip aappaani KNR2-mi toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaavoq. Unamminerit tamakkingajallugit, tassa syvinngorniunneq femminngorniunnerlu minillugit, KNR TV-kkut malinnaavigineqarsinnaasut eqqaasitsissutiinnarsinnaavara. Maanngaanniit unnussiorluarisi.